down. Agwelek al gaid fi Juba de, uman gaidin fi Terekeka, Terekeka, Terekeka ya okado uman inak. Terekeka beled ta Mundari. Agwelek indu military base fi Terekeka. Agwelek ma indu mushkila ma Nuer. De wai. Agwelek ma indu mushkila ma Nuer, kai Nuer community or Nuer SPLA-IO. Agwelek ma indu mushkila. As well, Shuluk ma indu mushkila ma Nuer. Or Shuluk ma indu mushkila ma SPLA-IO. Amalna salam ma Salva Kiir. Lakin gabal ma amalna salam, asal shunu? Something happened. Something must have to happen ashan namal salam ma Salva Kiir. Lanu ita zol amal salam ma zol, ita zol gawi, ita rajil, ita shakil ma hukuma, u baad kede hukuma gal salam ba amalu. Lanu lo ita zol kan taban, lo ita kan zol taban, hukuma ma ba amal salam mak. Hukuma gaid amal salam ma zol al gawi, zol al shakil ma hukuma, u tala din hukuma, u tala din hukuma tamam kede, hukuma gul ai, ana ma der shakil tani, ana der salam. Fi aradi ta Shuluk ma fi. Fi aradi ta Shuluk alela ma fi, aradi kabir. Aradi de, de ma Nuer yo shalu. Aradi de, de ma Denka yo shalu. Aradi de, de ma Latuka yo shalu. Ma fi zol shal aradi ta Shuluk fi Junub Sudan. De hukuma, hukuma ta Salva Kiir yo shal aradi ta Shuluk, u wada le Denka. De hukuma ta Salva Kiir, lanu Denka, Denka kulu, Denka min Bahr el Ghazal, lada Abyei, lada Ala Nil, be shakala, uman ma bi shil aradi bitana. Be shakala, uman ma bi shil aradi bitana. Be talim, uman ma bi shil aradi bitana. Be kalam, uman ma bi shil aradi bitana. Fi gidam UN, uman ma bi shil aradi bitana. Therefore, Denka ma shal aradi bitana. De hukuma bita Salva Kiir, be rada Salva Kiir, yo gam mashi wada aradi bitana le Denka. U Denka gaid fi aradi bitana alela. Bet bita King Mak Kwongo Dak Padiet. Indu bet fi Juba, u ma indu bet fi Malakal. Bet al gaid fi Malakal de Denka yo gaid fiu. De Denka yo gaid fiu. De munu wada le Denka? De Salva Kiir. So shufna Salva Kiir biga gil adab. Biktul fi Shuluk, bi shil aradi ta Shuluk, bi salim le Denka. Shilna silah. Shilna silah. And this is what came to be known as Agwelek. Shakalna Salva Kiir ma majurin al mashi mau. Shakalna Salva Kiir too many years. For many years shakalna Salva Kiir. U Salva Kiir kan bi shufu de Shuluk de gabila sagar, mumkin ilimu Junubin kulu ashan itaradu bara fi aradi bitau. Salva Kiir galtan. Talena din Salva Kiir. Salva Kiir katal nas bitau, wa nana katal nas ta Salva Kiir. Masikna Malakal, masikna Melut, damarna mahallat kutar, katalna Denka zatu al mashi mau. U Salva Kiir gal der salam. Lakin salam de ma amalu sai, salam de amalu bi condition. Condition number 1, Denka kulu bi gum fi aradi ta Shuluk. Denka kulu bi gum fi aradi ta Shuluk. Condition number 1, more important, be kalam silah de. Denka ya gum. Ana ma gaid atkalam be salam bita Pagan Amum. I'm not talking about salam bita Lam Akol. Ana ma gaid atkalam be kalam bita salam bita Onyoti. I'm talking about salam bita jesh bita Shuluk al banadu Agwelek, al Olony amalu da de. Condition number 1, Denka ya gum fi aradi ta Shuluk. While we speaking now, mahal dak ma amalu implement. Denka lisa gaid fi aradi ta Shuluk. Condition number 2, jesh bita Agwelek bi sawu ma jesh bita Denka. Lo jesh bita Denka bi saraf mahiya, jesh bita Agwelek bi kun indu mahiya kaman. Lo jesh bita Denka bi kun indu dababat, Salva Kiir bidi dababat kaman le jesh bita Shuluk. Alela de Salva Kiir ma wada ai haja le jesh bita Shuluk. Salva Kiir bidi Kalashnikov bas. Kalashnikov. Kalashnikov bi kutu fi yad yal ta Shuluk. Olony amal mobilize. Ikutu silah de fi yad yal ta Shuluk, wa yishilu uman fi shakal ta Nuer bi Kalashnikov. Wa jesh bita Denka mashi bi dababat, mashi bi tayarat, mashi bi baburat, mashi bi hajat kulu. Jesh bita Denka ma fi fi shakal. De ma dak barau. De 12 nafar. Only 12 officers bita Agwelek ya asama bitaum fi Bilpam. De Paromi, de Olony, u bagi jama Agwelek de kulu gaid shakil ma Nuer, uman gaid mut be shakala bas. Ma fi isum bita askari fi Bilpam. Asmau kalam de ya junubin. Piang wedi. Liang na me ga. Ashan tashuf Salva Kiir munu. Jesh bita Agwelek al gaid shakal ma Nuer kulu everywhere. Da kalam Salva Kiir al gaid fi wilaya ta Jonglei. Isum bita zol ma fi bi Bilpam. Ma fi zol indu isum bi Bilpam. Denga ma barfu uman. Paul Nang ma barfu uman. Sultan ma barfu uman. Wazir difa Sultan ma indu isum bita yal le fi Bilpam. Paul Nang al huwa gaid ta jesh al bigul Agwelek wa ye de de sebal sakit. Yal le ma indu asama fi Bilpam. And this is why lele Salva Kiir ma bidi tayin le Agwelek. Tayin. Lo kan de jesh bitau, jesh bita Agwelek, wenu tayin bitau? Lo de jesh bitau, Agwelek de jesh bita Salva Kiir adil kede, wenu guruj bitau, wenu maye bitau? Yom da Salva Kiir u kede amal salam, gal shar 7 sena al fat, yau kan bi salamu guruj bita Agwelek le Agwelek. Shar 7, lele shar kam? Ma fi guruj jabu. Salva Kiir ma bidi tayin le Agwelek. Salva Kiir ma bidi guruj le Agwelek. Salva Kiir zatu ma bidi talga le Agwelek. Zakhira sakit ashan ishakil be wa adu bitau. Ma fi. Kalam ze de. Salva Kiir bishuf anina Shuluk, anina bilidin. Salva Kiir gaid amal decree kul ma yom fi Juba. Gaid ijib Denga, bishilu Denga bara, bijibu Denga. Ma jab muwazzaf wahid. Ma gal lo lon yom wahid, lo lon jib le inen nafar al bishtakil fi muktab bitai. Al bi amal represent Shuluk. Ma fi. Gaid ijib Denga, bishilu bara, bijib Denga. Lakin lo shakal ja, lo shakal ja, bisib Denga de kulu, biji jari le Shuluk. Olony indu muktab fi Bilpam. Olony indu muktab fi Juba. Olony ma indu muktab fi wilaya bitau. Olony ma indu muktab fi Malakal. Olony ma indu muktab, shala sifir, nothing, zero, zero fi Malakal. Lo indak muktab fi Bilpam, wa indak muktab fi Juba, le takun ma indak muktab? Ma indu muktab barau. Olony ma indu bet fi Malakal. Bet bita Olony daman Denga gaid fogu. Denga gaid fiu. Now you talk to me. Asa jesh de jesh bita Junub Sudan? Anina akwan? Aja hukuma ta Denga gaid amal le Shuluk de. Illa aja de bawori shunu? Olony kan amal salam, Olony did not surrender to Salva Kiir. Olony did not surrender to Salva Kiir. Jesh bita Agwelek kan amal salam ze ai zol. Nas al amal salam alele kulu uman ma gaid ishakil ma mutamarridin. Nas de gaidin fi Juba, Abdelbagi yau da gaid fi Juba, jesh bitau ma gaid ishakil ma mutamarridin. Lam Akol yau da gaid fi Juba, jesh bitau ma gaid ishakil ma mutamarridin. Bit bita Wani, bita munu, bita Lagu, Josephine Lagu, indu jesh, jesh bitau ma gaid ishakil ma mutamarridin. Le de jesh bita Shuluk bas yau gaid ishakil ma mutamarridin? Le de jesh bita Shuluk barau bas yau gaid ishakil ma mutamarridin? Shuluk kan amal salam? Shuluk ma kan amal salam ze nas de kulum? Salva Kiir ma gaid imshi le nas del. Da ana der jesh bimshi ishakil ma Nuer. Lakin Salva Kiir bidi le Olony, da ana der jesh bimshi ishakil ma Nuer. Le? Lana Salva Kiir der idamar guwa bita Shuluk. Salva Kiir ma der widi aradu bita Shuluk. Salva Kiir der idamar guwa bita Shuluk. Wa yau tariga Salva Kiir shabu ma Denga, Jieng Council of Elders. Da yau tariga kwes, lo amalu be guwa, Agwelek gawi. Lo jarabu uman, Agwelek bi tala di nas. Lakin Agwelek ishilu uman bara be siyasa. Idamaru uman be siyasa. Isharbaku uman ma Nuer. Bimshi ishakil ma Nuer, talga u kede darabu. Yal kutar bimutu, yal ta Agwelek. Ila nana bagul le Olony tani, Olony amshi, amsik yal ta Shuluk de be kasha fi UNMISS. Amalu ketir, amsuku be kasha. Bamsuku be kasha. Be darabu uman bas 3 yom. Fik u tarkib. Darab nar. De darab nar bas. Yal de mashi, yal ta Shuluk de kulu alamu uman bas be darab nar u fik u tarkib. 3 yom bas, Kalashnikov de silah sahil. Ba alamu bas yom wahid. Ba alamu zol yom wahid kede, you will know how to shoot. Yau aja Salva Kiir gaid amal le yal de. Lana intention bita Salva Kiir, guwa bita Shuluk de ma bi eliminate. Guwa bita Shuluk lazim idamaru. Guwa de idamaru be turuk kutar. So kede, ba amal deploy jesh bita Shuluk fi ai mahal, u ba arif Olony ma bagul ai haja. Nimar talata, fi aja de kulu, u gaid amal set up le Olony. Ashan u ma beib Olony. Ashan ma beib, u gaid kom ma u, u rajil Salva Kiir, u rajil, u askari. De dol bita amini. U gaid kaf min Olony. U gaid kaf min guo indu Olony. Olony bejib silah. Olony belim Shuluk. Olony beshakil Salva Kiir 100 sena. He will never defeat Olony. Olony zer beshil Salva Kiir mara beguo. Olony ale lo gal ana beshakil Salva Kiir, Salva Kiir begum bukura. Salva Kiir faham kalam de tamam. So Olony mashi ma munu? Ma Olony mashi ma community. So ana Salva Kiir, ana ma bidi araz ta Shuluk, ma bidi shugul le Shuluk, ma bidi gurush le Agwelek, ma bidi akil le Agwelek, ma bidi zakira le Agwelek, ashan Shuluk izel min Olony. Ashan Shuluk izel min Olony. U lo Shuluk zel min Olony, Shuluk begum wara Olony, Olony waga kalas. Kalas, de yo siyasa bitao. Olony waga bas. Lana jadu Olony gaid amulu asa de jesh beshilu fi wen, jesh beshilu fi wen, wa Apadang lisa buktul fi Shuluk fi Malakal. Apadang lisa gaid fi biyut bitana. U Salva Kiir ma begulu, Apadang ai, mushkila bitao shunu? Ana amalta salam ma Olony. Ana amalta salam ma Shuluk. Ana amalta salam ma King. Le utum buktul fi Shuluk? Lo utum darab Shuluk tani fi Malakal, ana begul le Shuluk shakil ma Apadang de, u ma fi zol bikush fiu. Salva Kiir ma begul kalam ze de. Le? Lana Apadang de private military ta Salva Kiir. Lo talo din Olony kalas, Olony biga kalas, Shuluk ma deru, Apadang de begul lo amshi tala din Shuluk kaman. That's why ma jabu jesh bita Apadang fi shakala de kulu. Ma fi askari wahid bita Apadang jabu fi shakala. Ila ke fi muk bita nas. Indana mushkila ma Apadang de. Apadang le gaid fi araz bitana Salva Kiir jabu de. Lana de ma Nimeri yo jabu Apadang. De ma Sadiq al Mahdi al jabu Apadang. De ma Suwar al Dahab yo jabu Apadang. De dole banadu Salva Kiir. De wo yo jabu Apadang, u keda Apadang fi araz bitana. Kwes lo Apadang ma beshilu fi shakala, u de shakala bita Denka. Lo de Denka, de himaya bita Denka, shan Nuer ma yawasul fi beled ta Bor. Wenu yal ta Bor? Wenu yal ta Denka? De Shuluk yo baamal himaya? Awula de yatu gabila akbar min yatu gabila? Denka de akbar min Shuluk. Denka de be shakala bitam ketir, uman indu yal. Uman indu yal kutar, Denka gaid izoj arba nuswan, kamsa nuswan. Denka, lo rajil bita mara mafi, mashi mahal beid, be shar wahid, fi rajil tani benum ma mara de. Ila rajil lo ja baden laga mara amlan, begul thank you. Ma beshakil. Lana yom al zoju mara de kan gaid ilimu begar, gaid ilimu begar. So mara de mara ta family. Lo rajil mashi mahal beid, u ma bejib jena, mara de beshilu jua ma rajil tani. So Denka indu yal kutar. Fi beled bitana nona de, amana nona Shuluk. Mara bitai sagat. Lo amal kak, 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 ma de ana benik akoi. Ana batala din akoi. Lana ajat ta zoj ma gaid ilimu fi beled ta Shuluk. Mal bita abui de bita abui. Mal bita akoi de bita akoi. Ma ajat bitai. Ana bafrij zoj be tariga bitai. So Shuluk ma gaid walad ketir. Lo Shuluk ma gaid walad ketir, yo gaid ishilu fi shakala kul ma yom, yo gaid ishilu fi shakala kul yom, mana Shuluk binta. Nuer de gabila kebir. Shuluk ma bugdar shakala ta Nuer. Uman bamshi shakal alela Nuer buktul uman. Bejibu uman bukura Nuer buktul uman. Nuer de gabila kebir. Lakin Shuluk de, de yo taban, yo kasran. Shuluk de yo binta ze de. Kwes. Araz de, lo nas biga mat kalas, u ma fi nas begod fi araz de, mana ita ma begul araz de, de araz bitai, u ma fi zol begod fiu. De yo muk bita Denka. Asa, fi Denka Bor jabu fi araz ta Shuluk. Denka Bor gaid fi tija bita Koko fi araz ta Shuluk ma begar bitau. De munu jabu uman? De Salva Kiir. Denka Bor gaid fi araz ta Shuluk ma begar bitau. Ashan nas ma gaid kalam, bas Shuluk de ma gaid kalam, de nas bita tuma, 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 tum. Gossiping. Uman ma begul agiga. Uman begul bas ajat kwesin, ajat kwesin wen? Denka Bor asa gaid fi araz ta Shuluk ma begar bitau. Jabu le? Ashan land de kebir. Apadang ma bishil land de kulu. Apadang de adad besit. Apadang de adad sagair bas. So lazim ijibu Denka fi Bahr el Ghazal, ijibu Denka fi wen, u kutu fi araz ta Shuluk. Lana araz de bafdal fadi. Shakala Salva Kiir indu shakala, yani, shakala kom bita Riek. Shakala ta Salva Kiir ma binta. U lo Olony keda fi muk bitau, de du bishil yal ta Shuluk bi shakala kul ma yom, yal de binta kulum. Yal de yo kan bewulid yal. Awlad al gaid ishakil awlad ta Shuluk de, um yo kan bezoj benat ta Shuluk ashan iwulid adad al begod fi kingdom dak. Lakin lo de rujal yo gaid imut kul ma yom, de rujal yo gaid imut kul ma yom, mana benat ta Shuluk bafdal bidun rujal. Kede ita amal de shunu? Salva Kiir, you accomplish your mission, ita damarta Shuluk. Ita damarta Shuluk bi turuk kutar. Yo aja na Olony ma shabu. For therefore, dora begul lo Olony, Olony ita amal de salam. You did not surrender to Salva Kiir. Ajat ita amalu le Salva Kiir kefaya. Jesh bita Shuluk de, min ma shalu bara yom da fi wilaya ta Jonglei, Akoba masugu. Akoba masugu, kit masugu. Akoba de kan ma fi jesh bita Agwelek fogu. Jesh bita Agwelek gaid fi sika ta Bor mashi wen? Mashi Juba. Wa lele de wagafu umon fi Bor ashan rajau umon tani fi shakala. Kalam bugulu de, gal fi hukuma gaid amal mobilization, hukuma gaid lim nas de, de Agwelek, de ma nas tanin. So nana bugul lo Olony, Olony ma de shil yal ta Shuluk de bi shakala tani. Ma de shil jesh bita Shuluk bi shakala tani. Le? Lana indana hadaf. Hadaf bitana de aradi bitana. Anana ma fazin bi shugul ta Salva Kiir, gurush bita Salva Kiir, derin aradi bitana. Lo Salva Kiir bi shufu zai anana nas ta Junub Sudan, wa anana jesh bitao, kede Salva Kiir yiji bara bukra, yiji yamul lena decree, alele fi yom juma, yagul le Dinka Afadan gum fi aradi ta Shuluk. De ya haja nana deru min Salva Kiir. Salva Kiir yiji bara be decree, yagul Dinka Afadan gum fi aradi ta Shuluk. Ulo Dinka ma gam fi aradi bitana, anana bi shilu bara be tariga bitana, lana Salva Kiir galu, rais bita dola galu de, nas yom da ana jabu de, al binadu Afadan la gaid fi aradi ta Shuluk gum. Ulo Afadan aba yagum, anana Shuluk de anana bi shilu umon bara. Lakin anana bi shil umon bara, rais wagif mana. Lana rais gal kalam de. Lakin lala sa rais ma gaid kalam. Gaid gul le Sultan, darab Shuluk de, u bugul lo Olony bi jai, ita sabi. Now, so Olony will be advised that Olony, jesh bita Shuluk de ma de shilu fi Jonglei tani. Salam bitak ma nafazu. Salam bitak de ma nafazu. Kede Salva Kiir nafaz salam de. Ita kan ma ji, Olony kan ma mashi Juba shan shakal Junubin. Olony de ma yesu shan shakal Junubin. Ma kalam munu marat u munu ma marat. Olony indu duruf bitao. Nuer indu duruf bitao. Ai gabila indu duruf bitao. Zol mumkin iwagif shakala bukra de ma Olony, de Salva Kiir. De Salva Kiir ya mumkin iwagif shakala. De ya zol masuk muktab bita shakala. Salva Kiir ya indu muktab bita shakala, de ma Olony. Salva Kiir mumkin ijib salam alel de fi Junub kulu. Salva Kiir mumkin iwagif sila de fi Junub alel de. Lakin Salva Kiir ma deru iwagif sila. Ma deru iwagif sila. Salva Kiir ma deru salam. U deru imut fi kursi. Anana Shuluk ka ai gabila ma indana mushkila. Ita deru tamut fi kursi, ita bimut. De mushkila ta Junubin kulu. Yom tani lo Junubin wagif fi mal wahid, u gal Salva Kiir biga fi gara lena bi shilu bara bi sila, anana Shuluk de anana bidi nisba bitana. Lakin lo Junubin bi lab lungara, u Salva Kiir inik nas, anana bi sib Salva Kiir inik nas. Mushkila bitana bada aradi bitana. So jesh bita Agwelek ma bi shakal ma SPLA-IO, SPLA-IO indu duruf bitao. Nuer indu duruf bitao. Nuer bi katulu umon fi aradi bitao. Nuer ma mashi aradi ta zol tani. Nuer ma bi katulu fi aradi ta Dinka. Nuer bi katulu fi aradi bitao. Nuer gaid shakal bi self defense. Zai anana Shuluk katalu anana gabal kede, wa anana gaid shakal bi self defense. Ya da Dinka Afadan lisa bi katulu fina. Kwes, anana bi shakal kef ma Nuer, Nuer al madlumin zai anana? Lo fi tariga zatu, anana bi lim ma Nuer, wa anana bi shakal adu bitana. Adu bitana ma ya de Salva Kiir. Adu bita Nuer de Salva Kiir, adu bita Shuluk de Salva Kiir. So Olony, you will be advised that jesh bita Shuluk de ma de shilu. Lo Salva Kiir amul shugul gil hadaf de, lo deru shakal mau bi kalam de, anana bi shakal mau. Shuluk bi shakal mau. Lo ita guda jesh de ma bi shilu fi shakal tani, lanu jesh de salam ya jabu. Zai nas tanin Junubin de jab salam. Fi Dinka katir gaid bi salam. Malong Awan ya dak de indu jesh ma gaid shakal. Malong Awan indu jesh, jesh bitao ma gaid shakal. Ruweng indu jesh, jesh bitao ma gaid shakal. Abyei indu jesh. Dinka indu jesh everywhere. Sila al gaid fi yad ta Dinka de Shuluk ma indu. Dinka bigdar shakal ta Nuer. Dinka ma deru Shuluk. Kalam bugulu da gal fi dola gaid amulu lehu difa. Wenu dola bi gaid amulu lehu difa wa aradi ta Shuluk ma fi? Dola de shunu ma de aradi ta Shuluk? Dola de shunu? What the fuck is country lo de ma aradi ta Shuluk? Lo aradi bitai ma fi, ana Shuluk. Ila dola